ये कहानी मध्य प्रदेश के किसान की है, जिसकी हालत सोयाबीन की फसल काटने के बाद बेहद खराब हो गई। अबे तो सोयाबीन वोयाबीन सब लिकरी गया यार, कदी देगा वो पया यार, भरी बत्तिया दे यार, एक रे ऊपर है, एक रे ऊपर है, कई करूँ यार। आज तारीख कतरी वई है यार। पर नाना तू, ए नाना, आ जा। आया, या बे यार, ने करो करा तारीख कतरी? आज 36 तारीख। हैं? हाँ। तो थारी माँ, आज तो 6 दिन और ऊपर हो गया। अरे भाई साहब, तो पया कर दे यार। वो तू जा, मूं करूँ देख बेटी बात, आज तो इने छोड़ूंगा कोनी, आज तो पया ले ही छोड़ूँ। ये कहानी बिल्कुल वास्तविक है, पर आपके लिए इसे थोड़े मनोरंजन के साथ पेश किया है। तो अगर आप मध्य प्रदेश से हैं और किसान हैं, तो वीडियो को पूरा देखना और बताना कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है। बे! आ। हट। अरे पटेल बा, पटेल बा। पैसा, पैसा। अच्छा, पैसा और आ गए थे। भूली गयो? और तारीख कतरी? 36 तारीख वई गी, 30 तारीख रो करार तो थारो। अरे हाँ, हाँ। तो दे नी, हाँ हाँ कई, कदी देगा? तो अपना सोयाबीन री बात थी के? तो सोयाबीन, सोयाबीन रो करो, सोयाबीन पाकी ने घरे आई गया, लिकरी ने सोया मशीन में। ने थे वेसी भी दीदा है, कई दो लोका है मने, आए मने। अच्छा, हाँ, हाँ, खबर वई थाने नी। अच्छा, लिकरी गया, बढ़िया क्या? तो पया कदी दोगा? पया तो वंशा ही कोनी यार, कई करूँ यार पटेल बा। अस्तर कस्तर नी वंशा? सोयाबीन रेड पाकी, कोड़ा कोड़ा दाणा, हीरा हीरा पाकी सोयाबीन, ने तू कह रो के पया नी वंशा, रेड पया आया सोयाबीन रा। अरे मूं कहत रो, खर्चो नरसो ने कई ने वई गयो यार। लोका रे नी लाग्या खर्चा, थारे लाग्या खर्चा। हैं? 30 तारीख रो थारो करार थो, थने हरम आणी सहीजे रे। न्या आयो हूँ फिर। अरे मूं वास्ता तो मूं कर देतो पटेल बा यार, मूं तू थाने आला में जा पे आ जाती यार। का पया का नी वंशा यार, कसी बात? व्यवहार करो। है से आपणो देख्यो कोनी थाय यार। हाँ, देखी मेल्यो मैं व्यवहार थारो। जदी तो मने आज यहाँ आणू पड़्यो। अरे पर कर दांगा यार। नी, नी, कर दांगा पर कदी? अब पया आ गया सोयाबीन, तो दो के। गौशाला में कर लो के? कहाँ गौशाला में कर लूँ? 36 तारीख वई गी आज, 36। तो गरीब री मजबूरी ने समझ रहा यार। गरीब भाई ने, कई थारे सोयाबीन नी पाकी? सोयाबीन पाक्या, खर्चो नरसो ने कई ने वई ग्या तो फांफी वई ग्या यार। सब खर्चा हम दे देते। असो कसो खर्चो हो गयो थारे? सालो, एक काम कर ला। कई कर लां? जो भी मारे जो सोयाबीन जतरा पैर पाक्या, वी जोड़ ला। और खर्चो वर्चो काटा काटी करने जो भी वंशी रहा, ई थे ले जाओ। कहीं थोड़ा घणो मारे क्या कमी पेसी पड़े तो थे रख जो पासा। चल बा। है क्या? अस्तर कर ले, हाँ। हाँ यार। अस्तर कर ले साथ। हाँ, वही बता। मालूम। हगरा ने भी जा सूं काम कर ला और की। हाँ, चल, अस्तर ही मंजूर है मने तो, तू बता। तो कोई कापी लीट लाया कई, हिसाब हिसाब जोड़वा ने कोई? तो न्यू उधार देन, जोड़ लूँ हम। जोड़ लो, आंगरा पे, मोबाइल जोड़ो। मोबाइल ले लो। ला। वा, तो लगाओ गुणा। वधाड़, अबार जोड़ लूँ मोबाइल में। है क्या? तो अपना कई 1 कुंटल तो सोयाबीन लाया था बिजवारे। 1 कुंटल? हाँ। पर 1 कुंटल है, वो कुंटल उंटल मत बता, पया बता तू तो। अच्छा हाँ, पया 10,000 रुपये। 10,000 रुपये? हाँ। तो कर, 1 कुंटल क्या लागी थी कतरी? 3 बीघा है क्या? अच्छा, 3 बीघा, हाँ। लपकिन ठोक के मैंने 32 रे, 35 रे, मेक तो उड़वा दो, वावांगा तो तो काटांगा। नहीं तो कई बिल्ला काटा, नी? सही भाई, 10,000 रुपया नी रह गया। 10, जोड़ लगे? हाँ। अब अपना अगर कौन दो सेंटड़े यार, कोई नाम रू। दवा रा लागा अपने, दवा रा कई लागा 2,500 रुपये, दो दाण सेंटड़े। दो, दो सेंटड़ा है। अच्छा। बगदारी नहीं, बगदारी नहीं। 2,500? 2,500। तो ये 2,500 ये भी जोड़ी दा ने में। 2,500। 12,500 हो गया। हाँ। ये वावा रा ने हंकवा रा। 3,000 रुपये वी। 3,000 वी? हाँ वी। हाँ, 3,000 ही वई गया था। लाख भी वावा रा नी। हाँ। है क्या? ने अरे और कायर दादा। हाँ, हाँ, निंदवा रा। निंदवा रा जोड़वा नी। निंदवा रा है कई, कतरी जणिया लागी थी आपणे यार। हाँ? तो मेरे घर थी। अबे 4,000 रुपये निंदवा रा, चार। 4,000? 4,000 निंदवा रा ठोको। ये 4,000 निंदवा रा। बोला वो? हाँ। 4,000 निंदवा रा ने, हाँ, पासे सोयाबीन कटड़े आपाए, पाके खेड़। हाँ, कटड़ा ही तो है। तो सोयाबीन काट रा लग गया ना अपने, कम से कम कई लग गया होगा यार। वैसे घर रा आदमी था, अर्जी पर्जी में काटी। हाँ। तो भी सोयाबीन काट रा जोड़ लो अपने कई भी। यूं मानी ने सालो के बीघा हिसाब से कई जोड़ दो। हाँ? 4,000 रुपया सोयाबीन काटवा। 4,000? हाँ। हाँ। तो साढ़े चार वई गया, पर ठीक है, चार जोड़ लो, सा पानी के नमटा वई गया, पर चार जोड़ लो। चार जोड़ लो। ठीक है? हाँ। चार ने फिर कई व्यो कि सोयाबीन काटी आपाए। हाँ। तो एक दिन काटी ने फिर तड़के दे दो। हाँ। तो वो बाप पानी मंडी गयो। हाँ, पानी आई गयो। हाँ, तो अब कोरिया लापा लिप वई। फिर? पासा दादा 2,000 रुपया दा दाड़किया ने, कोरिया पलटे ने फिर हुकाड़ी ने भेरी करे। तो दो वी भी जोड़ो। 2,000 फिर लग गया। हाँ। जोड़ ला दो। हाँ। अब दो जोड़े खिड़े करी गयो अपना मशीन वालो, हाँ। हाँ। तो मशीन वालो कई, वण मारा बेटा यार, 2-3 घंटा करी दा, 3-4 घंटा करी दा, आली सोयाबीन थी। हाँ। तो 1,500 भाव थी, 4 घंटा जोड़ लो भाई। 15 चौक 60। हाँ, 15, 6 है ना? 6,000 ही वई गया। हाँ, 6,000। हाल तो उने 500 रुपया देणा ही है। हाँ, 6,000 ही वई गया। छः, है क्या? हाँ। और अब, हाँ, ले अभी 1000 रुपया और जोड़ा, चल। काय रा? अरे, क्या नाम, वो ट्राली करे लाया था नी आपां यार? का? और घर लाकां सोयाबीन? अच्छा। हाँ, 1000 रुपया लेता मैंने। 1000 रुपया? 1000, 1000। हाँ, 1000 ही खरीदा। 1000 ने, 1000 और जोड़ लो एक दाना ने। काय रा, और काय रा 1000? आधा मंडी लेके, क्या? हिसाब तो वहां तक होएगा आपणे। हाँ, वहां रो जोड़ ले, चल तू 1000 ही जोड़। जोड़। है क्या? 1000 जोड़ लिया क्या? हाँ, अब जोड़िए। और? लगा लो, टोटल देखां कतरा वई रा है? 33,500 रुपया वई रा। अब तो या वताड़ के थारा सोयाबीन कतरा व्या? सोयाबीन व्या ने अपना? कतरा? 11 बोरी, 11 बोरी। 11 बोरी? हाँ। तो 11 बोरी रा थारा वई रा ने, अरे 11, तो कैलकुलेटर दिखाणो क्या है, क्या आंगरा अरे हाँ यार, कैलकुलेटर है नी। तो 11 बोरी रा वई रा ने थारा 55,000 रुपया वई रा। और थारा व्या 33,500 रुपया। कतो जोड़े? 5,000 जोड़िया के? 5,000 वई रा सोयाबीन, 11 बोरी रा 55,000 वई रा। केर वक्या 5,000? थारा सोयाबीन सबरा 5,000 वई रा, थारा के अलग वक्या? मारे सोयाबीन है नी, धोरी थी के वा? हाँ। तो पानी में कुटाई, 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 कुटाई काजरी हरकी वई गी। तो भैया, अतरा थोड़ा वक्या कई यार। फिर? घणा पानी में कुटाणा है तो। फिर कतरा वक्या? और सोयाबीन वक्या 2500। हैं? 2500, 2500, 2500। चल ठीक है, 2500 जोड़ ले तू। हाँ, जोड़। तो ये 2500 जोड़िया मैंने। हाँ, तो ये फटाफट ही गई। अभी पुराना 33,500 नी अपना खर्चा। हाँ, हाँ। और मेरी काटापीटी करने ना कई है, कई वंसरू, कई लागिरू वताड़ी दो फटाफट। चल ठीक। हाँ। 33,500, ये 2500, ये 11 बोरी ने ये आई गया। कहियो, लगाओ ना गुणा भाग। कतरा वई रा आपणा सोयाबीन रा? 27,500 वई रा यार, ये तो। है क्या? हाँ। 27,500 ने अपना कतरा वई रा था भैया? 33,500। 33,500 तो कतरा बंची री? 6,000 और निकरे हालते, है नी? हाँ, 6,000 निकरे क्या? फोटो 6,000? हाँ। हाँ, तो हूँ यूँज कई रो, तो 6 तो ही। हाँ। थोड़ा 14-15 थाना का मिले दो यार, मारे दो-चार आदमी करना यार। चलो वाह, करां यार एक दो दिन में। हाँ, कर दो यार, कई थे ऐसा होश में पड़ी गया था। करां यार 1-2 दिन में, है ने? हाँ। वाह, है ने? हो। तो ये हेलके रा तो वरम थरम वई ग्या आपणो। हाँ। है ने? हाँ। और जो आपके दो। हाँ। तो यहाँ नामो लिख लीजो। ई पोर सोयाबीन में ले लीजो पासा अपना। अरे नी, नी, नी। हैं? हाँ, सोयाबीन में तो लाऊं नी मूं। अरे, सोयाबीन ले लीजो क्या? हाँ, ते भले ही मने पोर गऊं में दे दीजो। सोयाबीन में नी लाऊं। पोर यार, मारे तो गऊं में नी देवागा यार। नी, नी, ते गऊं में दीजो आप तो। अरे, मूं पोर दे दूंगा ना, पोर मूं गुवाड़ी में दे दूंगा थाने, सोयाबीन पक्का दे दूंगा। नी, नी, हाँ, आप तो मने परार दे जो, मूं परार गऊं में ले लूंगा थाने अरे यार, मारे तो गऊं रा सीजन में नी वेगा यार, विवा नी, विवा नी तो यार। एक साल और वापरजो, मूं कई कऊं, मने सोयाबीन में मत दीजो बस। अरे यार, सोयाबीन नी दादा, नी दादा, यार। हाथ जोड़ लो, मन में कई मार लो शादी रे यार, तो मार नी नी, हाँ, मने तो वो नी दे जो आप। अरे तो। सोयाबीन में ले लेते हैं। परार गऊं में लूंगा, है नी, दे दूंगा। अरे सोयाबीन ले लेते हैं यार। नी, नी, सोयाबीन में तो कट नी लूंगा। हाँ, कट नी। यार, एक बात समझ में नी आई री। ए दादा, न्या। अरे। न्या यार। हाँ, कहियो। भाई, आपणा हिसाब तो कई गड़बड़ी। अरे यार, मारे एक बात समझ में नी आई। हाँ? कि थारा 3 बीघा रो खेत। हाँ। थे 10,000 रुपया रो बिजवारो कुंटल रो लाईन लागियो। हाँ। पर थारी सोयाबीन 2500 जो की यार। सही कई रा, बात तो या तो बात मारे समझ में नी। व्यू कई याद करियो। हाँ यार। हाँ यार, 10,000 बोर लेके आया ना कई यार हमीं। 2500 ज गई के, ये तो और घाटो हो रियो। बढ़िया भी मशीन वाला कम हो री, 2-3 कुंटल और देता तो मार तो। हाँ यार। तो बताओ बड़ा तो हम और ज्यादा हो जाओ तो फिर। और कई यार। और देणा पड़ता। या सही है यार, वणारी सोयाबीन वणारी। हाँ। अपनी सोयाबीन की धूरो है। हाँ यार, वणारी फीलिंग वणारी। हाँ। ने अपनी फीलिंग? अपनी फीलिंग तो राखोड़ो। सब। और कई तो यार। ए यार। या बात तो मारे समझ में आई, मूं कई रयो यार, मैं तो यार, 1 कुंटल सोयाबीन लग कितनी यार, फेरी मारे अतरा करी भैया। कई रगड़ो यार। समझ में ही नी आ रयो यार। का थाने कई समझ में आ रयो के यार? म्हने तो कई समझ में ज नी आ रयो यार, यो कई वई गयो? हाँ यार, वणारी 1 कुंटल 10,000, ने म्हारी 10 कुंटल 2500 री। हाँ यार। कई मेटर, थाने समझ में आ जाय तो बताड़जो यार। गदड़ा पूरी साल भर सालिया। तो साडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता। साडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता।